ခမ်းသားဖူးဝေး မွဲဖါ ကျိုးဖြတ်ဖြတ် မဲယိုဖေးကလေး နဖီကစံ ကျိုးဖြတ်ဖြတ် အွန်ဝွန်နထွား ခမ်းသားငေါမီဒီယာ ခမ်းသားငေါမီဒီယာ နွေလင်ခါ အမင်္ဂလာ ခရိုင်နေပါ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ ဒဲဉ်ကမ်လာ ဆန်း 8 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဒီဇင်ဘာလာ 26 နီꩻ၊ မွူးနီꩻသောက်ကျာႏ မွူးဟာခို ငိမ်ခွတ်ရီႏအခိန်ႏ အဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါဝ်း သေသင် သတင်ꩻထန်ႏ တလီလောင်း အခြပ်ရဲဉ်ႏကို နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကလꩻလွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကို ခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ NUG ကေငျာ မꩻတရမ်ꩻသားထွူ ကအီႏဆွမ်ႏနဝ်ꩻ ငမ်းခရာတလိုႏတဝ်းအကျောင်ꩻ ဖြာꩻခွန်စံလွင် ဒေါ့ꩻချာသတင်ꩻ၊ စဲ့ꩻမန်းကမꩻဒါႏ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻကို သော့ꩻမဲတာႏ ရပ်သားဖုံႏ ခံႏဗာႏဖေႏနွန်အာႏသတင်ꩻ၊ ကိုရီးယားခမ်းကို အီႏဟဲ့ယွမ်သဲင်ႏသွူ ခမ်းထန်ႏ ထာꩻမꩻသား သတင်ꩻတွမ်ႏ စာႏဝင်ႏကြားခရာ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီႏခြုဲင်ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ပေ့ခန်ႏယာႏမာ ဗွိုန်ဖေႏခန်ႏမဲ့နာ အမုဲင်နီ ရွဉ်ဖြုဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ဗိုင်ꩻဖေႏနါ ဗိုင်ꩻဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတသင်ႏဗာႏ ပအိုဝ်ခုနွေနါအတာ ႏ ဗိုင်ꩻဖေႏမဲ ဗိုင်ꩻဖေႏနါ မီဒီယာ ဗိုင်ꩻဖေႏနါ ဗိုင်ꩻဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတတ်ဗာႏ ပအိုဝ်ခွာနွေနါအတာႏ ဖုဲင်းလဲ့စဲ့ꩻဘေꩻသား သဲင်ႏလန်ႏချာရပ်တဲ့ တေယိုခါ တဲႏထောင်းခွုနွောင်ꩻတဝ်းဒွုမ် ပျူးဖြိုးရေꩻသတင်ꩻ။ ပင်လောင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ နမ်းနိမ်းဒုံ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏ အဝ်ႏဖုဲင်းလဲ့စဲ့ꩻဘေꩻ သဲင်ႏချာလဲဉ်းလဲ့ အီႏသဲင်ႏတဲႏကောက်ခွုချာယင်း လမ်းဖုံႏ ပျူးဖြိုးရေꩻဖုံႏတာႏ တမꩻနွောင်ꩻတဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏ 2023 ဗာႏ ခိန်ႏတွင် စဲ့ꩻမန်း PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတွမ်ႏ အွော်ဝွန်ရေꩻတပ်ပေါင်ႏစွုမ်ႏသီး ထွာလွေꩻတိုက်ပွယ်ꩻတဲင် ပင်လောင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ ကောင်းမုဲင်သင် နမ်းနိမ်း ပင်ပုံဒုံသားဖုံႏ သွမ်ရေင်ꩻလွိုႏ ဖုဲင်းလဲ့လွေꩻဗာႏစဲ့ꩻဘေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖုဲင်းဗာႏစဲ့ꩻဘေꩻ နီနေင်ႏလွိုႏ ယိုခါ တိုက်ပွယ်ꩻထွာတဝ်းဒွုမ်တဲင် 2025 ဗာႏနေင်ႏ အောက်တိုဘာလာကိုနဝ်ꩻ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏ သဲင်ႏအုံႏချာယင်းဒုံ တိုက်ပွယ်ꩻတွင်ႏ ကောပ်စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ ခရောင်တန် ထာꩻကျောင်ꩻဖုံႏတဲ့ ကကိုက်ထိုꩻဒါႏ လမ်းပါတွမ်ႏ ဗွေႏဘုန်းကျောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တပျင်ႏဟဝ်ချာနွောင်ꩻတဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖုဲင်းလဲ့စဲ့ꩻဘေꩻ ခမ်းသားဖုံႏ တသဲင်ႏလို့နွောင်ꩻတဝ်းဒွုမ်၊ ကသဲင်ႏချာသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏသွမ်ပုဉ်းတပုဉ်းရပ်လွုမ်ꩻ၊ ထာꩻမꩻမုဲင်ꩻအဝ်ႏတဝ်း အံႏအွတ်ꩻတာႏငါႏတဲ့ ယပ်ꩻယပ်ꩻခုဲင်ꩻခုဲင်ꩻတဲ့ ဒေႏသခံႏသားနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ လိုꩻဖြာꩻတွမ်ႏ လိုꩻပေႏဖုံႏနဝ်ꩻ တသဲင်ႏချာဗွောန်ႏတဝ်းဒွုမ်၊ ကသဲင်ႏချာသားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏငမ်းဗာႏနေကဒျာႏထာꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုင်ႏနဝ်ꩻ NUG ကေငျာ မꩻတရမ်ꩻသားထွူ ကအီႏဆွမ်ႏနဝ်ꩻ ငမ်းခရာတလိုႏတဝ်းအကျောင်ꩻ ဖြာꩻခွန်စံလွင် ဒေါ့ꩻချာသတင်ꩻ။ NUG အစိုႏရ တိုက်ထန်ႏမꩻကျမ်ႏတရမ်ꩻမုꩻဗဟို ကကေငျာခါꩻဒါႏ ဆွမ်ႏထူႏလွေꩻ မꩻကျမ်ႏတရမ်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ငမ်းခရာတလိုႏတဝ်းအကျောင်ꩻ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻချုပ် PNO ဥက္ကဋ္ဌ ဖြာꩻခွန်စံလွင်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻပျန်ႏချာနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ဟိုပုံးဝေင်ꩻနယ်ႏ ဒုံနမ်းခုတ် မဟာအောင်မြေ ကေတုမတီ ပရိယတ္တိလိက်သွန်တိုက် ဗွေႏဘုန်းကျောင်ꩻကို ဒီဇင်ဘာလာ 23 နီꩻခိန်ႏ ဖြာꩻခွန်စံလွင်နဝ်ꩻ မော့ꩻခွဲတွမ်ႏ ခမ်းသားမွိုးဖါတွင်ꩻ ဒေါ့ꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏမုဲင်ကို ခရီꩻခြောက်သီတဝ်း၊ အီႏဆွမ်ႏခွေသွဉ်းအရိုꩻနေနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးတဲ့ နန်းခရာတလိုႏတဝ်း၊ ပွိုးတမုဲင်ꩻ အလိုမ်းဗဉ်ႏသွတ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏခမ်းသားမွိုးဖါအဟေꩻသနယ်၊ မꩻစွိုးခွိုꩻထာꩻမꩻ မꩻခမ်းထီထာꩻမꩻယိုနဝ်ꩻ ငမ်းနေဒွုမ် သက်အန္တရာယ် အီႏထိုမꩻနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းတနန်းတဝ်းတဲ့ ဖြာꩻခွန်စံလွင်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုႏရ တိုက်ထန်ႏမꩻကျမ်ႏတရမ်ꩻမုꩻဗဟိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ငါ မင်းအောင်လှိုင်တဲ့ပါ ဖေႏကျမ်ႏငမ်း ရဲကမ်းအမျိုးသားရေꩻတွမ်ႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကောင်စီအစွိုꩻနွို့ 33 ဖြာꩻယို ကေငျာသေခါꩻ မꩻကျမ်ႏတရမ်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆွမ်ႏလꩻဝွေꩻသီး 33 ဖြာꩻယိုအတာႏ အီႏသွင်သခုမ်ႏမꩻလွေꩻငီꩻ အွော်ဝွန်ရေꩻအစွိုꩻသားဖုံႏတွမ်ႏ ခမ်းသားမွိုးဖါဖုံႏအကျောင်ꩻ NUG နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻခါꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖြာꩻခွန်စံလွင်နဝ်ꩻ 2023 ဗာႏနေင်ႏ ဖေဖော်ဝါရီလာ 1 နီꩻကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဖေႏအပ်လွေꩻ နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီအစွိုꩻနွို့ထွူ 2025 ဗာႏနေင်ႏ ဇူလိုင်လာ 31 နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းဖေႏအပ်လွေꩻယင်း ဖေႏကျမ်ႏငမ်း ရဲကမ်းအမျိုးသားရေꩻတွမ်ႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကောင်စီအစွိုꩻနွို့အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုင်ႏနဝ်ꩻ ငမ်းစဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ ရဲဉ်ႏလွဉ်စဲ့ꩻရေꩻတဲင် ဗန်းမက်ꩻဒေႏသခံႏသား ဖုဲင်းလဲ့ရီးထာꩻသတင်ꩻ။ ဗန်းမက်ꩻဖဲ့ꩻ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်းစဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ ရဲဉ်ႏလွဉ်စဲ့ꩻရေꩻတဲင် ဖုဲင်းလဲ့ကောက်လို့ဝင်ꩻ စဲ့ꩻဘေꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် မော့ꩻမုဲင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ကံတူတန်ဒေႏသ ဗန်းမက်ꩻဒုံဖဲ့ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻနဝ်ꩻ အီႏရဲဉ်ႏသော့ꩻစဲ့ꩻရေꩻတာႏ ဒီဇင်ဘာလာ နီဆီပုဲင်နီꩻခိန်ႏ အဝ်ႏထဲမ်ꩻအာႏယင်းစဲ့ꩻရေင်ႏအာႏ နောင်ထောက်ဒုံကိုတွမ်ႏ ထီယန်ခရီဒုံကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီးစွိုꩻ အီႏရဲဉ်ႏသော့ꩻစဲ့ꩻရေꩻ ဗန်းမက်ꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ သတင်ꩻထန်ႏညးပစာႏလဲဉ်း၊ ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏအုံႏဗာႏဒျာႏတွမ်ႏသတိသနယ်၊ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻတဲ့ အီႏတွိုႏသွူတဲ့ အဝ်ႏထဲမ်ꩻသော့ꩻအာမွေး စဲ့ꩻရေင်ႏအာႏဖုံႏ နီတဲ့ အုံႏသော့ꩻဗွန်ဒွုမ်ဒွုမ်ကိုတဲ့ ဗန်းမက်ꩻဒေႏသခံႏတဖြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေ့ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ တဖူနွေး ကန်သူႏတန်ဒေႏသကိုကထွာဒါႏ နောင်ႏထောက်ꩻတောမ်ႏ ထီႏတခွေꩻဒုံဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ ထမ်ႏသော့ꩻအာမွေးꩻစဲ့ꩻရဲဉ်ႏအာနဝ်ꩻမꩻ ကန်သူႏတန်ဒေႏသကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဗန်းမက်ꩻဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ငမ်းတွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာတဲင် ဖုဲင်းလဲ့ကောဝ်ရီးစဲ့ꩻဖေဖုံႏဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻနန်းတွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာသော့ꩻဒေႏသကိုနဝ်ꩻမꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ လိုꩻဖြားဖုံႏတောမ်ႏ လိုꩻပေႏဖုံႏယို ထန်ႏခြဲးပလောင်ꩻလိုꩻလဲဉ်း ခင်ႏလမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းကမာꩻဒါႏ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻကို ယံꩻသော့ꩻမဲတာ ရပ်ꩻသားဖုံႏခံႏဗာႏဖေႏလွေꩻနွိုန်းအာႏသတင်ꩻ။ မီႏတွိုး ဒီဇင်ဘာ 28 နီꩻကို စဲ့ꩻမန်းတပ်အွောန်ငါ အီႏမာꩻလွေꩻဒါႏ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻယို ယံꩻသော့ꩻသွူမဲတာ ရပ်ꩻသားဖုံႏ ခံႏဗာႏဝွင်ဖေႏလွေꩻနွိုန်းအာဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဝေ့စီကထိန်ႏချောက်ꩻလꩻခါဒါႏ ခင်ႏလမ်းဖုံႏယို အီႏမာꩻသော့ꩻလိုꩻ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻမꩻ ရပ်ꩻသားဖုံႏကအုံႏသော့ꩻဒါႏ ဝေ့စီထိန်ႏချောက်ꩻမူႏချလနဝ်ꩻ စွုမ်ႏတဖြာ အီႏသော့ꩻဗာႏလိုꩻမဲနဝ်ꩻသွူ။ ရပ်ꩻသားဖုံႏကီးနာအာနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းကအီႏမာꩻဒါႏ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻအလောင်း သꩻတဝင်ႏစꩻတဝ်းရုပ်ꩻကီးလဲ့ မဲနဝ်ꩻ ဖေႏတဝ်းလꩻတဝ်း အခေနေသမ်းထွာနုဲင်းနဝ်ꩻမꩻ မီႏဖေႏတဝ်းလဲ့ အီႏဖေႏဗာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ရပ်ꩻသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မဲနဝ်ꩻ ဖေႏတဝ်းလꩻတဝ်း မီႏထွာနုဲင်းနဝ်ꩻစါနဝ်ꩻ ဖေႏဗော့ꩻတေ့ꩻတေ့ꩻ ဖေႏပါတီယို ပါတီနဝ်ꩻတဲ့တမွေးတဝ်း မဲကိုကထီအတွိုင်ꩻ ဖေႏထမ်ꩻဗော့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻစါ နီႏလွိုက်ဖေႏနေခမ်းတဲ့ တမာအီႏလါအနုင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏသေဒျာႏတဲ့ မီႏဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻ နန်းဗာထဲင် သက်အန္တရာယ်တဲ့ ရပ်ꩻသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻယို အီႏမာꩻနေ စွမ်ꩻကုတ်ꩻထွူ အကူအသီးကိုနဝ်ꩻ တဲꩻစလွေꩻ ဒီဇင်ဘာ 28 နီꩻကိုနဝ်ꩻမꩻ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ အီႏမာꩻလွေꩻ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻ ဝေင်ꩻနယ်ႏပေါင်း 102 ဝေင်ꩻနယ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကတွိုးဒါႏခမ်းလင်ꩻသားဖုံႏတဲ့ ဖေႏကောက်မဲတာ စဲ့ꩻမန်းစူးချလ တန်ယုံးဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတမာခါနုဲင်းနဝ်ꩻ နေနေရုပ်ꩻကီးလဲ့ ကလွဉ်ဖေႏဒါႏမဲသားဖုံႏနဝ်ꩻ တအဝ်ႏငါးတဝ်းထွူ လွိုက်ဆန်ꩻသွူ စဲ့ꩻမန်းလွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻတာတဲ့ တွိုးခမ်းလင်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏထေ့ဖော်လွေꩻ ဆန္ဒဖုံႏအဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ မိုးကုတ်တောမ်ႏ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻထျꩻ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာသင်ꩻကꩻသတင်ꩻ။ မန္တလေးတိုင်း မိုးကုတ်ဝေင်ꩻထျꩻတောမ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် မိုးမိတ်ဝေင်ꩻထျꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ အဝွန်ရီတပ်စွိုꩻသားဖုံႏ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာသင်ꩻကꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻစဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ မာꩻကလောင်းဟံႏနယ်ႏကိစ္စဖုံႏတဲ့ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာဗာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ရူနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻတောမ်ႏတရွုံႏတွိုက်ꩻ လွဉ်တွိုက်ꩻခꩻ တဖန်းပင် ဗွေꩻဗွန်ကျောင်းနဝ်ꩻ နင်ꩻလဲင်ႏလဲဉ်း ဗာႏကိုင်ꩻမူးချေꩻအာနဝ်ꩻ တသေထွာလိုꩻဒွုမ် မသွူယိင်ꩻ ဗွေꩻဗွန်ကျောင်းကိုတဲ့ ခꩻသော့ꩻကꩻစူးခြိုင်းတန်ဖုံႏ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာသေသေထါနဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ မီႏအွန်ထွူသင်ꩻငါႏလဲဉ်း မီႏငိုင်ꩻချမ်းမုင်ꩻငါႏလဲဉ်းတဲ့ ဒေႏသခံႏဗွေꩻစင်ꩻတပါꩻနဝ်ꩻ မီႏခါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻထျꩻနဝ်ꩻ တဲꩻစ ဒီဇင်ဘာလာ 7 နီꩻ ဗာႏလွေꩻ 24 နီꩻအကို တွိုက်ꩻပွယ်ꩻတန်ထွာသူလဲင် တွိုက်ꩻပွယ်ꩻပေႏနဝ်ꩻ ကွတ်ꩻလဲင် တွိုက်ꩻပွယ်ꩻကိုတဲ့ သင်ꩻထူလꩻကꩻ စဲ့ꩻမန်းကထူခါဒါႏခင်ႏလမ်း ဒုံတဒုံတောမ်ႏ တပ်စခန်းတဗာႏအကျောင်ꩻ NUG ရဲ့ကမ်းရေဝွန်ႏတန်ဌာန MOD နဝ်ꩻ ထေးပလန်ခါꩻလိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မီႏထွူ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻထျꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဒီဇင်ဘာလာ 24 နီꩻကို ရေတံခွန်ဒုံထျꩻတောမ်ႏ မကျီးပင်ဒုံထျꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ အဝွန်ရီတပ်စွိုꩻသား တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာသင်ꩻကꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲꩻစစန် ဒီဇင်ဘာလာ 1 နီꩻခင်းကိုက တအာင်းတပ် TNLA နဝ်ꩻ ထန်ႏထိုမိုးကုတ်ဝေင်ꩻတောမ်ႏ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻကိုထွူ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ မာꩻကလောင်းဟံႏနယ်ႏထမယူ တရီးတွိုက်ꩻစန် အဝွန်ရီတပ်စွိုꩻသား ကထိန်ႏချောက်ꩻခါဒါႏခင်ႏလမ်းထျꩻနဝ်ꩻမꩻ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုးဟန်ႏနီꩻ ထွာချာဗာႏယင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါခင်း စဲ့ꩻမန်းတပ်နဝ်ꩻ ထိန်ႏချောက်ꩻလꩻလဲဉ်း ပင်ဦးလွင် မိုးကုတ်တဖူတောမ်ႏ မိုးကုတ် မိုးမိတ်တဖူဖုံႏထွူ မိုးကုတ်တောမ်ႏ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻသွင်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝွန်ရီတပ်စွိုꩻသား ထိန်ႏချောက်ꩻလꩻခါကꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြေဝါဒတာ ကဘင်တဆာခါဒါႏ စဲ့ꩻကောင်စီမီဒီယာအကောင့်ဖုံႏယို Facebook ပဲထိုးသတင်ꩻ။ စဲ့ꩻကောင်စီကဘင်တဆာဒါႏ ဖြေဝါဒမီဒီယာအကောင့်ဖုံႏယို Facebook နဝ်ꩻပဲထိုးအကျောင်ꩻ Justice for Myanmar နဝ်ꩻ ဖေႏသေခါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ Facebook အနေ မုင်မုင်ကျိုင်ကျိုင် ကပဲထိုးဒါႏ ယိုခါ စဲ့ꩻတပ်စွိုꩻကဘင်တဆာဒါႏ MRTV လိက်မဲ့ငါတောမ်ႏ MRTV ပို့စ်ဖုံႏ ကဖန်းဖြဲးဖေႏယင်းဒါႏ MRN လိက်မဲ့ငါဖုံႏယို Justice for Myanmar ကျိုးသွမ်ႏဒျာႏတဲ့ ဖော်ꩻနယ်ခါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ Justice for Myanmar အနေ အနယ်ꩻပညာကုမ္ပဏီယို စဲ့ꩻကောင်စီအတာ ကဖြေဒါႏဝါဒမီဒီယာအကောင့်ဖုံႏ ယံကပဲထိုးနဝ်ꩻ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻသမ်းထဲင်းယင်း နွိုန်းအာဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻနေရယ်နုဲင်းယိုတဲင် အနေကရီ စဲ့ꩻတပ်အတာ ကဖြေဒါႏဝါဒ မြန်မာ့အသံတောမ်ႏ အရုပ်မြင် MRTV တဲ့ပါ မန်းခမ်းရေဒီယိုလိုင်း 14 ဗာႏယို Amazon ကုမ္ပဏီကပဲင်ဒါႏ အော်ရေဒီယို ပလက်ဖောင်းနဝ်ꩻ ပဲထိုးဒျာႏထွူ ဝေ့စီ ဝက်ဆိုက်တောမ်ႏ Google Apple App Store ကို ကအဝ်ႏဒါႏ မိုဘိုင်းအက်ပ်ဖုံႏယို ပဲထိုးနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ထိုင်ပဲထိုးထွူ စဲ့ꩻကောင်စီဖဲ့ꩻ ကအီႏထေ့ အွန်စွာ တွက်သ့ꩻမှုအတာ အဝ်ႏသုံးလွေꩻ ဩစတြေးလျ အနယ်ꩻပညာကုမ္ပဏီထွူ 24 နာရီ ခလါကဘွေခင်း ခံႏဗာႏခန်းဒျာႏ ကုမ္ပဏီဖဲ့ꩻ ပဲထိုးကျောင်ꩻ ထေးပလန်ခါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻခံႏဗာႏဝွင်ပဲထိုးနုဲင်းယိုတဲင် စဲ့ꩻကောင်စီနဝ်ꩻ ခလါလွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻကာလ အွန်စွာ တွက်သ့ꩻမှုယို တမာꩻနယ်တဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻ JFM နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖေ့စ်ဘွတ်နဝ်ꩻ တွမ်ႏ အင်္ဂလိပ်ဘာသာ ကထေꩻပြန်ႏဒါႏ MRTV အကောက်ဖုံႏယို ယားသိမ်းထို ထွူတကာႏတဝ်း အယ်ဖာဘက် ကပိုင်ႏထဲင်ႏဒါႏ ယူကျုယင်း လဝ်းဟွုန်ရေꩻ ဝန်ႏတန်ႏဌာန အကောက်တဗာႏတွမ်ႏ MRTV ယူကျုယိုတဲ့ ယားသိမ်းထိုနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ တွမ်ႏ စဲ့ꩻကောင်ႏစီႏ ကပိုင်းဝေꩻဒါႏ မြဝတီသတင်ꩻ၊ ရတနာပုံႏ သတင်ꩻစာ အကောက်ယိုတဲ့ အောဝ်ႏ ဖေ့စ်ဘွတ်တွမ်ႏ မီဒီယာဖိုင်းယား ဝက်ဆိုက်ယို ယားသိမ်းထိုအကျောင်ꩻ JFM ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻတပ်နဝ်ꩻ အောဝ်ႏ ဝေꩻသီး ဖေ့စ်ဘွတ်ကို ကဖန်းဖြယ်ဒါႏ ဖြယ်ဝါဒ သတင်ꩻစာ PDF ဖိုင်ႏဖုံႏယို အောဝ်ႏအွဉ်ႏသိမ်းလွေꩻ မီဒီယာဖိုင်းယားကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲႏသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ကိုရီးယားခမ်းကို အီႏဟဲယွမ်းသဲင်ꩻသွူ ခမ်းထန်ႏထမာꩻသား သတင်ꩻ။ မိဉ်ႏတွိုႏ 2026 ဗာႏနေင်ႏကို တောင်ꩻကိုရီးယားခမ်းနဝ်ꩻ အီႏဟဲယွမ်းသဲင်ꩻသွူ ခမ်းထန်ႏထမာꩻသား 50000 ရပ်အကျောင်ꩻ ကိုရီးယားအစိုႏရနဝ်ꩻ ထေꩻပြန်ႏခါꩻလိတ် နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏလေကို တောင်ꩻကိုရီးယားအစိုႏရနဝ်ꩻ မန်းခမ်းတဲ့ပါ ခမ်းလင် 17 ခမ်းအကို အီႏဟဲထမာꩻသား အဖြာꩻ 80000 ရပ်လွမ်ထွူ ကဟဲဒါႏ လိုꩻ 80000 နဝ်ꩻ အဆေꩻကဲထဲင် 2025 ဗာႏနေင်ႏကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟဲထူႏ ခမ်းလင်ထမာꩻသားယို ဝေꩻသီး အွဉ်ႏယွမ်းလင်ꩻစွဉ်ႏ 38 ရာခိုင်ႏနှုန်းရပ်နဝ်ꩻမꩻ မန်းခမ်းသားဖုံႏအနေႏ အီႏလွေꩻမာꩻဗာႏ ထမာꩻ တောင်ꩻကိုရီးယားခမ်းကိုနဝ်ꩻ အခွင်ꩻအရေꩻ အီႏဆေꩻထဲင်ꩻ ကရီးဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝေꩻသီး ထွုံအွဉ်ႏထဲထို နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသားတာႏ ထွာအီႏမွေး အယပ်ꩻအခဲ ကွဲးတွိုႏယိုခါ ကအောဝ်ႏမာꩻဒါႏ ထမာꩻသားဖုံႏ သွင်သမူး မိဉ်ႏအောဝ်ႏကဲထဲင် ဝင်ꩻခမ်းလင်နဝ်ꩻ မန်းခမ်းနဝ်ꩻ အီႏလꩻနိုင်ဒါႏ ဝင်ꩻအွဉ်ႏအထျꩻ ဟဲထူႏထမာꩻသား စနိစ်တဲ့ ကအောဝ်ႏသွဉ်ဖေႏဒါႏ ကိုရီးယားလိတ် ဆရာႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကဟဲယွမ်းဗာႏ ခမ်းလင်ထမာꩻသား နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 22 နီꩻခိန်ႏ ကမာꩻဒါႏ ခမ်းလင်ထမာꩻသား မူဝါဒ ကော်မတီအစည်းအဝေးကို ဆုံးဖြတ်ခါꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻဒျာႏ အကျောင်ꩻ ကိုရီးယားအစိုႏရနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏလေကို ကိုရီးယားခမ်းအစိုႏရ ကအီႏဟဲဒါႏ ခမ်းလင်ထမာꩻသားနဝ်ꩻ ထေꩻကွန်ႏထမာꩻတာႏနဝ်ꩻ အဖြာꩻ 50000၊ ဆို့ꩻရုဲက်ရေꩻတွမ်ႏ လုမွေးရေꩻနဝ်ꩻ 10000၊ ဆွမ်ႏထပေႏထမာꩻနဝ်ꩻ 7000၊ တဲဆို့ꩻရေꩻထမာꩻနဝ်ꩻ 2000၊ ဝန်ႏဆောင်မှုထမာꩻနဝ်ꩻ 1000 တွမ်ႏ ထမာꩻလင်ဖုံႏ မိဉ်ႏလိုႏအပ်တဲ့ အီႏဟဲထမာꩻသားတာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထဲကဝ်ခါꩻ အဖြာꩻ 10000 အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းစူးစလ ထမာꩻသားဝန်ႏတန်ႏဌာန ထေꩻပြန်ႏချက်အလꩻ တွမ်ႏ EPS စနိစ်တဲ့ တောင်ꩻကိုရီးယားခမ်းကိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းထမာꩻသား အောဝ်ႏလဲဉ်း အဖြာꩻ 80000 ရပ်လွမ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မီနာꩻ ခမ်းသားဗူဝေး မွေးဖါႏစွဉ်ႏဖြတ်ဖြတ် မဲယိုဖေႏကလေး နာꩻဖေႏကသွဉ်စွဉ်ႏဖြတ်ဖြတ် အွဉ်ႏဝမ်ႏနာꩻထွာ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ နုဲင်းလဲန်ခါ အမန်တြား ခြုဲင်းနယ်ဗာႏ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖြုဲင်ႏကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ဖြုဲင်ႏမိဉ်ꩻနဝ်ꩻ ပေ့ꩻဖေႏခန်းယမာ ဗွင်ဖေႏခန်းမဲနာ အမုဲင် 2 အမိဉ်ꩻလꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြုဲင်ႏယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြုဲင်ႏဗာႏဖိုလဲဉ်း ခမ်းသားငဝ်းလိတ်သေသင် အမုဲင် 5 အစဲန် 40 ပုဲင်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲငီးတွမ်ႏ ခေယိုခါတဲ့အောဝ်ႏ ကဲငီးတဝ်းတဲ့အောဝ်ႏတဲင် တလꩻဟော့ထွာဗာႏတဝ်း ဒွုမ်သားတာႏ ရေရွယ် ခြုဲင်းနယ်လွေꩻဖေႏယင်း တလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နိုင်ငံတွိုင်ꩻ ဝေင်ꩻတွိုင်ꩻ ဒုံတွိုင်ꩻ ရပ်ကွက်တွိုင်ꩻ ယံကတရေသာယာ ယံကထင်ထို စီးပွား ယံကအောင်မျင် ခံသားဗာႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏလိုႏငါႏ စည်းကမ်းတဖုံႏအောဝ်ႏသွူ။ ယိုခါခဲခဲ နီမျန်မာခမ်းကိုယို ဝေင်ꩻတွိုင်ꩻ ဒုံတွိုင်ꩻ တမွေးတဝ်းစွဉ်ႏလဲ့ ယထွုံ ယရပ်ရပ်နဝ်ꩻ ဖြေစာ စွုံအံႏ ယမာ ယဖြေင် အောဝ်ႏအာမွေးစွဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ သွဉ်မုင်သီး ပင်လောင် နောင်တရားနယ်ကို ဖြေင်ဖင် ယလမ် ယမာ ယံကထိုမာဗာႏအရေꩻယို သင်္ဃာသမဂ္ဂအစွိုꩻဖုံႏ အောဝ်ႏထေဝေဖေႏ စည်းကမ်းချက် ကြေလာမိက်တူနဝ်ꩻသွူ။ ဗွေႏသင်္ဃာသီး ကထေထန်ႏဒါႏ စည်းကမ်းချက် ကွတ်ချက်အကို ထုထုတွမ်တွမ် ကလိုက်နာဒျာႏ ဒုံနဝ်ꩻတဲ့အောဝ်ႏ အွဉ်ႏရေတဝ်းပါ အွဉ်ႏဆာဒျာႏကတူ လုံးဝ တလိုက်နာတဝ်း ဒုံနဝ်ꩻတဲ့အောဝ်ႏ အောဝ်ႏသဲင်ဒျာႏရင်နဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ယမာတွမ်ႏဒဝ်ꩻခေတ် အောဝ်ႏထိုင်တွင်ꩻတဲင်တဲ့ ယမာ ယံကထိုမာဗာႏနဝ်ꩻ မာꩻဗာႏတဲ့ တယိုတဝ်းရင် ထွာဒျာႏ နီလိုꩻသီးယိုတဲ့ ထယူဝါဒ ခမ်းထူချက်ဖုံႏယို သမ်တဗွိုန်တဝ်းဝင်ꩻနဝ်ꩻမꩻ လမ်းနဝ်ꩻလမ်းထင် အီႏယီနယ်ဗာႏ ဝင်ꩻအမာယို စွမ်ဖြာꩻ သꩻတရုဲက်တဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ စည်းကမ်းကိုအတွိုင်ꩻ ဒုံဆောင်ကို ဖြေစာ ကူကာသော့ꩻယမာ ဆွန်တရေသော့ꩻ လုံးဝလꩻတဝ်း ဝင်ꩻလဲင်ဖေႏသတိသွူလဲ့ မာꩻနာဒျာႏ တဟွုန်တဝ်း တထီႏတဝ်း တငမ်းအွီတဝ်းနဝ်ꩻမꩻ လူႏယွဲဘဝလဲ့ အောဝ်ႏကုဲက်သဲင် ဆဲင်ခွမ်လာတသာလဲ့ မာꩻဖြေက ပူမာဟဲလွေꩻခြမ်တဲ့ တလꩻတဝ်းဒွုမ်ရင်နဝ်ꩻသွူ။ အွိုင်ဗူဝင်ꩻ ပျိုန်ပွင်ပျွင် ပျိုန်စွိုစွို အီႏတွိုင်ပင်ဝင်ꩻ ဒုံဆောင်သာယာ ထင်ထိုရေꩻမွေးတဝ်း တေယိုနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဝင်ꩻ ဆွန်တရေသော့ꩻဒျာႏ ယလမ်ယမာဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲငဲငဲ အကျင့်စရိုက် တထိုင်ကုဲက်ပျင် ဝင်ꩻအွဉ်ႏတခြူ ပစျာပညာငါတဲ့ လꩻတဝ်းဒွုမ် တခွိုန်ဒျာႏ ဝင်ꩻနမ်း ဝင်ꩻနာဖုံႏ ဝင်ꩻဆို့ꩻရုဲက်ငါ အထီးအရာမျိုꩻဖုံႏလဲ့ တခွိုန်ထွူ စာအံႏပေါသော့ꩻဒျာႏ လိုꩻလင်ထျာနဝ်ꩻသွူ။ နီခမ်း ပီလဲဉ်း ခွန်ကျောဝ် တအဲဉ်ႏတဝ်း ခမ်းထီ ထိင်ထွာခဲဗဲင်း နီပအိုဝ်ႏခမ်း သထွုံႏခရာႏ တွိုင်တဲနယ်လွေꩻဗာႏ အာစာ နီခွန်လိုꩻရုဲင်း နာနာသွူ ခွန်သောဟိုက် ကရွစ်ဒါႏ သမဲင်လီ ငဝ်းသခဲင်ယို ခွေသွဉ်းမူႏလဲ့ သပေဗာႏမွေး စွဉ်ႏရင်ရင်နဝ်ꩻသွူ။ နီဖါ နီဝေးခို ဖူꩻခို နီပိုနီလီဖုံႏ ယာႏမားလင်ကြေးတဒိတ်သွူ။ အငိုန်ထောင်လဲ့ ကောကစာဒျာႏ ယာႏမားသားယို အုံဗာႏခွါခွါသသာနေဒုံ ကောတိုင်နယ်ႏ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသား ကောလွောန်ထူရေꩻသားလဲ့ အဲဉ်ထောင်နဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ငမ်းငါ စာယာႏမားသား ပိုမာꩻအမာဒဲန်တွော့ꩻ ဒေါ့ꩻဗွန်တဝ်းဒျာႏဟောင်း။ မွေးတဝ်းလဲ့ ကောပ်ငမ်းငါ စာယာႏမားသားမာꩻ သီတကိုက်တဲင်တွော့ꩻ ဒေါ့ꩻဗွန်တဝ်းဒျာႏဟောင်း။ စည်းကမ်းချက်ယို အဝ်ႏလာသဲင်လဲဉ်းသွူ။ စုံလမ်းစုံပါ မဉ်ႏတလက်နာဒါႏတဝ်းနဝ်ꩻ အထူးကဲတမိုင် အန်ဖုကျွန် တချင်လောင်း အန်ပြာနဲကျွန်ဝင်ꩻ မဲချငါလဲ့ နမ်းမဉ်ႏအဝ်ႏသွမ်ဆွေဒျာႏနဝ်ꩻ ဟဝ်အာႏဏာႏငါထဲင် ထေစည်းကမ်းချက်သားဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏသွန်ပညာႏတွင်းကျောင်ꩻသားပေဖုံႏ ယဟန်နဝ်ꩻလဲ့ ဖြေဆန်းတရေတခွန်ဒါႏလဲဉ်းယာႏမား ယူယူယင်းဒျာႏ အနာႏဂတ်ခွေသွုပ်တသားအတာႏလဲ့ သးအောဝ်ထိုꩻကိုဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏပိုကိုဖုံႏ မဉ်ႏတပေ့ဖေႏဒါႏတဝ်း ယာႏမားနဝ်ꩻ လိုꩻပေဖုံႏ မဲ့နာအီဗွိုင်ဗာႏယို တယိုတဝ်းရန်ရန် အဟဝ်အကိုက်လဲ့ တခွဲးချက်ဒါႏတဝ်း အီထွာထိုꩻဒျာႏရန် လိုꩻမိုက်ဖုံႏ ထွာမွိုင်ယိုခါႏနဝ်ꩻ ကောပ်ယာႏမားတဲင် တဖူလောင်းတရိုတဝ်း ချေကို ပွယ်ꩻကိုတရိုတဝ်း လမ်းကိုတရိုတဝ်း အုံထာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏငမ်းဗာႏကျွန် ကျွန်တခွန်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆရာႏတောမ်ႏတကာႏ မဉ်ႏလင်ဘူမွေးမွေးဝင်ꩻနဝ်ꩻ ဒုံကိုချောင်းကို ယာႏလမ်းယာႏမား အီယောမ်ချေသဲင်ဒျာႏရန်ရန်နဝ်ꩻသွူ။ ဆရာႏတဲ့ လက်မွန်းတဝ်းတကာႏမဲငါ ဖြတ်ဒုံကျောင်ꩻကော်မတီလဲ့ ထီသငင်တဝ်းရုမ် စာယာႏမားသားနဝ်ꩻမာꩻ အီထဲ့မဲန်နဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းအခဝ်ကွန်ဖဲ့နဝ်ꩻ ကောပ်တနတ်ရာအငဝ်းသင် စဲ့ꩻတွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏတဲင် ခမ်းသားအမျာꩻဖုံႏ လွင်းလဲ့ထိုꩻတရုဗာႏ ခမ်းအခဝ်တိုယိုနဝ်ꩻ အငဝ်းတသင်တဝ်း တွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏတဲင် ပိုမာꩻဖုံႏယို လွင်းလဲ့တရုညာဝါး အံႏဒါႏယာႏမားသား အဝ်ႏပေါ်သဲင်လဲဉ်း တနင်းတရေစီနဝ်ꩻသွူ။ ပေ့ဖေႏယာႏမား မဉ်ႏတဒါႏတဝ်းရန်နဝ်ꩻ ကောကထွာဒါႏ လမ်းသားလိုꩻမူဖုံႏ သော့ꩻဖေႏမူတို ခွန်တို မဉ်ႏတဒါႏတဝ်းလဲ့ ရွန်မွန်း ခွန်မွန်း လွာထီမွန်း ဖေႏယောင်းသဲင်မွန်းလဲ့ကွင်းစူကိုဟိုင် သွမ်းမူလွာထွာငါ ယိုနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻတဲက်တဲက်ဗွန်ဒျာႏရန်နဝ်ꩻသွူ။ နီပိုနီဝါး ကလွေကဗိုက် ကဖြန်ကတို ကနုတ်ဗာႏထာꩻယိုနဝ်ꩻ ကောပ်ဝိသမလောဘသားတဖြာꩻဒျာႏ ကောပ်စာသားအဝ်ႏမာꩻ အတရေသားအဝ်ႏဒျာႏရန်နဝ်ꩻမာꩻ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားလဲ့ အဝ်ႏလိုမာꩻခရင်ခရင်ငါ မဉ်ႏမော့တဲ့ ထူအရေꩻ တွဲတမ်းကျွန်နဝ်ꩻမာꩻ တွမ်ႏစည်းကမ်းယို အီကဲက်နီဝင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုနဝ်ꩻမွေးတဝ်း အဝ်ႏထီသွူတဲ့ မာꩻနဲဒျာႏသေတဝ်း အီချုံမာꩻပါနဝ်ꩻငဲငါ အဗွေနမ်းတဲ့ မဉ်ႏမာꩻနဲနဲတိုဒျာႏ စီꩻပွာꩻ ကူကာနဲနဲတိုဒျာႏ ရှီကွဲငဲငါနဝ်ꩻထွာတဝ်း ဒုံကိုနဝ်ꩻ တရီချွန်ယာႏလမ်းယာႏမားသားတဲ့ကွဲအာအာ လိုမိုင်ကိုမိုင်ကာခရင်သေတဝ်း ယာဗင်လင်တီတိုက်နုတ် ဖြောင်းဗီသွမ်ကလောမ်လွန် အဝ်ႏတပျုင်လိုထဲင် ဒုံကိုချောင်းကိုနဝ်ꩻသွူ။ ယာႏမား ယာႏမား အီထိုမာꩻနဝ်ꩻငဲငါ စဲ့ꩻသားဖုံႏ သွမ်းကူကာချက်ထဲင် ယဟန်သားနဝ်ꩻ ယောင်ချွန်နမ်းလိုꩻရဟန်ꩻ ဝါးတွမ်ႏကာဖိုဝီ တဲတဲဝါဝါနဝ်ꩻ ဥပိသေဆရာႏတဲ့အဲဉ်တဝ်း စာယာႏမားသားဖုံႏဒျာႏသွူ။ အမူနဲယို ဖဲခွန်နယ်ႏကို အဝ်ႏထွာဖုံႏ ဒုံမိုင်ကိုတရူတဝ်း ယာႏမားကရူဒါႏ အငဝ်းယဉ် အစုသန်စုခုမ်လက်နက်ယို နီမဉ်ႏတဝင်းကမ်းတအန်လင် တပေငါထိုꩻဒါႏတဝ်းနဝ်ꩻ ဒုံချောင်းတဲ့ သာယာလင်ကွန်ဒါႏတဝ်း လိုꩻပေပညာႏရေꩻတဲ့ အီထဲ့လဲဉ်းဆဲ ထဲ့ဖုဒါႏဝင်ꩻ သဒ္ဓါတရာꩻတဲ့ စူကိုက်သွတ်အီဒါႏ မဉ်ႏအဝ်ႏလိုမာꩻ ဒုံချောင်းသာယာရေꩻ မဉ်ႏအဝ်ႏလိုမာꩻဒါႏ သာသနိက အသော့ꩻကအူဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ ယိုယိုမာꩻမာꩻ တထိုဒါႏတဝ်း ဒုံသားခဲင်ခဲင် အီတနွောင်ꩻခဲင်ငါဝင်ꩻ အဝ်ႏထီႏရေရေဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီခမ်းကိုယို သဘာဝတယန်သတလဲ့ အဝ်ႏလင်အာဒျာႏတဲင် နီလိုꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ လိုသိုင်ငါကတူခီယမ်ယမ် ခမ်းဖာအဆင်ရဲသွတ် တဆီနိုင်ငံကို နီမျန်မာခမ်းယို ယမ်ကပါသော့ꩻဗာႏမွန်းတဝ်းအရေꩻ နီခမ်းကိုယို ခွန်ကျောင်း မဉ်ႏအဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻ ပေ့ဖေႏခမ်းယာႏမား ဗင်ဖေႏခမ်းမဲ့နာအကျုံ နင်သီးစဲင် ပကော နောင်ꩻတရာꩻ ဗင်ဖေနာ ဗင်ဖေမဲမီဒျာ ယမ်ထိုတသင်ဗာပိုခွန်နီနာအဒါ ဗင်ဖေမဲ ဗင်ဖေနာနီဒါ ဗင်ဖေနာ ဗင်ဖေမဲမီဒျာ ယမ်ထိုတသင်ဗာပိုခွန်နီနာအဒါ ဖူꩻဝေးမူႏခွါသီး ကသေထာꩻကသေသင်ဒါႏ သတင်ꩻဖုံႏယို စုံနီꩻနီꩻ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏတင်ႏလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဲဉ်မဉ်ႏဖေႏဒါႏ အကြံႏညာဏ်ႏဖုံႏတရူတဝ်း မဲဉ်မဉ်ႏဖေႏပသာဒါႏ သတင်ꩻဖုံႏတရူတဝ်း ဖေႏပသာလွဉ်နွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်းပေ့ချ်ကိုတွမ်ႏ ခမ်းသားဝိုက်@gmail.com ကို အကျုံ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မဲယိုကခေဗာအွိုကရီခါခွေတုမ်နာ ဝင်းကတိကညးတစူသကလိုယိုနီခမ်းချာ ပေ့မဲပေ့နာပိုဖိုင်တအုင်တအာ ခမ်းကူခမ်းနာဟောက်ကိုက်ခရာ သ့ထွာလိုတောင်းခမ်းသႃခွေတုမ်နာ